मकोड़ो कदी आगा? रूपली का जीशा, एक जगह बई जाओ, थी कसकस्या मत खाओ। अरे, जमाई आई जागा अबार, ने कई बोला बोली मत करजो थी। आवा तो देवणी मकोड़ा है, ना वणकी हंजारी थी लू उतार दूं हूँ। घणो शौक है वणे मारे सोरी थी काम करावा को। आज देखूं वणे। कई कर देखाओ। एक घंटो हो गयो, मु वाट नारता नारता। क्या तक अनकी किस्मत अने वंचागा? कदी तो आगा मारे घरे। रूपली का जीशा, अरे सोरी को घर वसवा दो, मु थाका हाथ जोड़ी लूं। कई ज्यादा बशा कुड़ मत कर दो। मेल दो, जमाई बढ़िया है। कई ऐसी वात नी वी है, खाली सोरी बीमार वी, डेंगू थी वी, अने मेल दीजो। अरे काई रूपली की बाई, नाना बारक मुजू रोई री। आवा तो दे मकोड़ा है, पूछताछ तो करनी पड़ेगा। ज्यादा लड़ू नी गया भले ही, पर पूछनो तो पड़ेगा ना माँ। कि तेरा भाई जी गई हीरो तो धन माँ सोरी कुड़े का मोगलियो। पाइंट तो पकड़नो पड़ेगा ना माँ। काय भाईजी, मकोड़ो। पीरिया, यहाँ जाता था जियाजी। चा प्या गया छकंदा के वहां वी तो। आता ज वेगा बस। भाई, दो दिन हुईया है, कपड़ा नी बदलिया नी मकोड़ा की वजह थी। आसो आयो हो। अरे आज जागा नी जागा मकोड़ो, यहीं पड़यो रहेगा। हाल कतरा दिन और मारा दोस्त के हूणो पड़ेगा मो। कारे सोरा हम खाता, कई मकोड़ो मकोड़ो करे कारे। जियाजी नी केवा। भाई, जो जियाजी रे नी, वी आपणा हारा है सरकलो नी के। ने यो हालो मो सरकलो के। पीरिया, अरे अणी मकोड़ा की तो आज मु सब लू उतार दूं। अरे आवा तो दे वणे, मु ठाणी में बैठो गयो, आवे ने अणी की लू उतारूं। अरे जीशा, थाने मारे मन की बात कही दी है। अरे थी अणकी लू उतारोगा नी, तो मु भी यहाँ ज रूंगा। दो तीन हंजारिया मु भी बड़की लूंगा। देखो तो, दोई बाप बेटा एक ही बात के पासे लगे तका थी। थाये काम धंधो है कोनी, हैं? अरे सोरियो घर वगैरह तुल्या तका दोई। जीशा, मु मारा तीन चार दोस्ता है भी बुलाई लाऊं, देखो, थोड़ी लू उतारा में वी भी आपणी मदद करेगा। ए, लू तो मु एकलो ज उतार दूंगा, पीरिया। कई थारा दोस्ता की जरूरत पड़े, थारी जरूरत नी पड़ेगा। अरे, मैं बुलावा जाऊं जीशा यार। काओ साना माना बई जाओ कोनी, रूपली का जीशा, काई आऊं जाऊं, आऊं जाऊं करिया थी, थाए जग नी पड़ रही हो। अरे प्रभुदा, लो जमाईशा, ये है। जमाईशा, या मासा पे बिराजो। प्रभुदा, रूपली मेला की तैयारी करो। जमाईशा जिमी भी लिया ने सा भी पी ली। मेला अबे 1 बजी की, अणा के लेट वे फिर। अरे, रूपली नी मेल रिया है अबार। डॉक्टर ने 10 दिन को कोर्स दियो तो उनके दवाई को। हाल तो आठ दिन में जमाई लेवा आइयो ने। हाल तो एक दो दिन की गोलियां और री। डॉक्टर ने क्यो तो कि एक बार और बता दो ने। तो परसों के दिन जाऊंगा मु। डबल बताई लाऊंगा। कई के डॉक्टर, वन के बाद मोकलांगा अणे। अरे जमाईशा, देखो, दो दिन बाद बतावा जावा नानी है। डॉक्टर साहब की दया, कई समस्या कोनी, तो मी वहां थी थाके वहां मेलवा आई जावा नानी है। ने फिर अगर कोर्स बदलेगा ने आगे कई समस्या वेगा, तो फिर दो चार आठ दिन और रखांगा। है नी, आमनो मत करजो आप। माको तो मेलवा को मन है, पर थोड़ी सोरी हाव वई जागा माके थोड़ी। और हाँ, दो दिन, आठ दिन के बाद मेलांगा, पर थी लेवा मत आजो, था भाईजी मेलजो। और था घर में था भाईजी है, तो था भाईजी मेलोगे, थाओ गाँव में यहाँ लेवा आओ। कहो भाभी, थाके रूपली ए मेलनी कोन थी तो फिर ई जमाई गवावा का नाटक क्यों किदा थाने? ने जमाई रात क्यों रोक्यो? जमाई काले ज मना कर देता, क्यों खोटी किदा ना काम की टेम पे। सगन, माके विषय थारे बोलाए के जरूरत है? तू खाली जमाई सा पावा लागियो तो सा पा ने चुपचाप उबो रे, तो बोलवा की नी क्यो है। और हाँ जमाई, थी भी हुण लो, मारी सोरी थाने कहो, तीन दिन हुआ था ले जा ने सोयाबीन कटाया, थाने शर्म नी? मने कदी एने कुड़े नी मोकली। और थाने आको दन सोयाबीन कटाया अंती कहो है? थाका भाईजी तो यहाँ के खाली रोटियां करानी माके ने? हैं? बोलो नी अबे। वहां जईन था दाड़किया नी मिली तो थाने मारी सोरी थी सोयाबीन कटाया कहो। मारी वात हुण लो थी। मारा जीशा ने क्यो तो कि भले ही थी कतरे ही बोलो, मो कट नी बोलनो थाके हामे। अणी भले अबार तक मन मार्यो तो मु। अने भले थाके जो केणो सब को थी, मु कई नी बोलूँ आज। हाँ, हाँ, देख्या मानस्या, जमाई, घणी वात मानो थी तो थाई भाईजी की, घणी सालवा दो थी तो वणा की, घणा हुद्दा हो थी तो मां सब मालूम है। थाके नानी लई जानी है, बल्कि बोली नी है, नी तो अतरी केड़े थी मन नी मारो हो। अरे जमाईशा, आप अणा की वाता को बुरा मत मानजो। मी दो चार आठ दन में मेली दांगा नानी है। आप जाओ, अने डबल डॉक्टर बतानी है, वताई ने मी जो वे जो कई दांगा आपे ने, आपे हमसार कर दांगा कि मी अने कदी मेलांगा। हमसार, हमसार का कैसा करना? मु तो सोरी मेलूस कोनी। काय हो, मारी सोरी कदी कुड़े नी गया, सोयाबीन काटिया। अणी भले मेलू, मु सोरी सोयाबीन कटावा भले। मारी भी वात हुण लो ससुर जी थी। सुनो ससुर जी, अब जिद छोड़ो, मान लो मेरी बात। दुल्हन तो जाएगी दूल्हे राजा के साथ। सगन, बंद वई जा, तू ज्यादा दांत मत काढ़। जतरा नगे आईरा नी, सफेद सफेद, सब कारा कारा बपकारा वई जागा ना ई जगा।